Ngo biilyiñ nunu mi ako tahu tonii. Hiimi ngo siilyiñ luko luka duk pala. Ho ngiika luniiñ luka do alura do hiimi miilañ nunu comment miila ngiimi luko jape. Luka do milo masi niika hala ma. Si no ka interpretation miikha do hala jalo jape. Ho ma aya do hiila milo hala thumbs up kanii mi bijape. Nea piicha po'i diiber. O hiimi tu siila. Aki piicha siila taber hala ludu. Nea piicha po'i diiber lunii literal meaning pa ludo koda, pale pache pa o simi tara, o kapa liko control nyimpa ka taniiñ mi, hiimi literal meaning o ludo. Po'i diiber ludo. Po'i po naniiñ mi ludo. Hii kok na o linii na. Ho hiimi hii deeper meaning lulyo. Siika nea piicha po'i diiber lunii. Hiika ngunu ka piicha pe aja pa miila, control giimpa, self control giimpa ka miila ka miinii. Ho hala miila la miimii miila. Ho ato mi mulu mule siinii ato ka herweñ ka ho ka posiana mi. Hiimi tiire si lula kendo. Nea piicha po'i diiber. Hiika hich kampa no tiire control giimpa miidula. Hokii ano si hala liaro niila hala lunañ pa ludu. Ho aki piicha siila taber. Hii literal meaning nii luko da aki hii mo ka kiile kai mi kai do la hiimpa. Hii arung ano ka miinii uraya uraya tala la kami o, hokii takuli no mo ka energy kii kuma pa. Ho siila taber. Apetala kumpa hii wakun. Ho hii tiire simi ngunu ka miigo lugo mi hiim dola makindo. Piicha pe aja tiire miitta jorong milo miimii le doke. Hiimi tiire hiim dola. Ngo si miilake no, miilake ba. Niimi ngo 100 percent miilake no. Hiimi mii. Hopa joda aki ka siila taber nii chikampa. Piicha pe ya miila la lepa opo aku lala. Impe paje ma, aku ku paja ma, hala jira likindo ke hopa. Aki piicha siila taber chikampa miima pa. Niimi miilake no hiimi miido koda a kendo hala hii deeper meaning giido. Hopa ngunu Tanii simi niti ho mindu. Nea piicha po'i diiber, aki piicha siila taber. Ho nunu miilañru chinii ata miilañ comment miila kedo. Ho hiimi ka tu siila ka aki piicha siila taber miila mi kela kedo. Tanginii chinii kedo. O si sitampa ka ngunu ka luko lusu mi siila lunii si ano aya doke. Ngunu siika Apatani Wiki simi miyu kone ka ato mi kai miisuko hala ma pa. Si ngunu miilañru community pa, soka ala ka ngunu ka kalyo. Hanga ko kag dopa, hanga ko tag dopa hala kii si miitii nii. Ngunu simi, siika Apatani Wiki simi, ajiñ apa miilañ mi luko siila, siika page mi ngunu share miisula, follow miikii niila hala masa. O hala nunu ka follow miilyo, ngo tiire ano encouragement pai doke.